መልክዐ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ። ናሁ ወጠንኩ ለመልክዕከ ሰላመ በብዙኅ ጽሒቅ ወአስተሐምሞ እስትንፋሰ ክርስቶስ ሕሩም እምበቀል ወተቀይሞ አንጠብጥብ በላዕሌየ ለስብሐቲከ ቀለሞ ከመ ሠናያተ አንብብ ወእክህል ፈጽሞ። ሰላም ለዝክረ ስምከ እምላዕለ ጸቃውዕ ጣዕሙ ወሞገሰ ጥቀ ለገብረ መንፈስ ቅዱስ በከመ ስሙ እስትንፋሰ ክርስቶስ መምህር አበ ቅዱሳን ኲሎሙ። ስብሐታተ ዘመልክዕከ በበመሌሊቱ ወዓቅሙ በሰሌዳ ልብየ ረሲ ጠቢባን ይቅልሙ። ሰላም ለዝክረ ስምከ ዘተበጽዐ ለዝሉፉ ከመ ስመ አበው ቀደምት እለ ልብሰ መሬት ተዐጽፉ ዘምንዳቤ ሥጋ መስቀል እስትንፋሰ ክርስቶስ ምዕራፉ ጸሐፍ ስመ ዚአየ ኀበ ሰማዕታት ተጽሕፉ ወኀበ ጻድቃን ዕረፍተ ነጸፉ። ሰላም ለሥዕርተ ርእስከ ዘኢተቀብዐ ቅብዐ ነውር ወለርእስከ ሰላም ዘድላሌሁ መንክር እስትንፋሰ ክርስቶስ መዋኢ ዘኢትትመዋእ ለፀር ይቤሉከ መነኮሳት እለ ውስተ ገዳም ወደብር አባ ልዑል ወአባ ክቡር። ሰላም ለገጽከ ዘተቀብዐ ሞገሰ ወቀራንብቲከ ሰላም እለ መነና ድቃሰ እስትንፋሰ ክርስቶስ ባዕል እንበለ ታእምር ተጽናሰ ሃይማኖትከ ማሕየዊ አድባረ ኑፋቄ አፍለሰ ወለዕሩቃን ከደኖሙ ልብሰ። ሰላም ለአዕይንቲከ ዘአርአያሆን ኮከብ ወለአእዛኒከ ሰላም ሰማዕያነ መኃልየ ዕፁብ እስትንፋሰ ክርስቶስ ሙሴ መጋቤ እስራኤል ሕዝብ እንበሌከ አባ ተምሳሌ የዋህ ርግብ አልቦ ማእምር ወአልቦ ጠቢብ። ሰላም ለመላትሒከ እለ አውሐዛ አንብዐ ወለአዕናፊከ ሰላም ዘጼና ቅዱሳን ተመልአ እስትንፋሰ ክርስቶስ በሥጋ ዘቅብዐ ነከራ ተቀብዐ ገበርከ እንበለ ጻማ ከመ መጽሐፍ ሠርዐ ጊዜያተ ለለ ጊዜ ወረብዓ። ሰላም ለከናፍሪከ ወለአፉከ ዘጥዕመ እክለ በረከቱ ለክርስቶስ በሥጋ ማርያም ዘሐመ እስትንፋሰ ክርስቶስ መናኒ እንበለ ትበል ጌሠመ በገባል ምድረ መርገም አመ በረከትከ ቆመ ፍሬ ዕፀ በለስ ወፈ መሪር ተረክበ ጥዑመ። ሰላም ለአፉከ ኢጥዕመ ወይን ወሜስ ሕሩመ ሥጋ ወቅብዕ ዘይኤድም ለከርሥ እስትንፋሰ ክርስቶስ ሠዋዒ ቢጸ ሱራፌል ቀሲስ አልክፈኒ በጕጠትከ እምነ ምሥዋዒከ ቅዱስ ከመ ታንጽሐኒ እምዘብየ ርኩስ። ሰላም ለአስናኒከ እለ ይመስላ ሐሊበ ወለልሳንከ ለቃል ዘወርቀ አኰቴተ አቅረበ እስትንፋሰ ክርስቶስ እምኲሉ አንተ ታቀልል ዕጸበ መምህረ ሃይማኖትከ ይጌሥጽ ሕዝበ ወለአብዳን ይሜህር ጥበበ። ሰላም ለልሳንከ ከመ እንተ ቀቀብ ዘተመልሐ ለመጻሕፍተ ሕግ አንብቦ ወሶበ ጸልዮ አብዝኀ እስትንፋሰ ክርስቶስ ኩነኒ እምታሕተ ማርያም ምክሐ እፎ አጥረይከ በሥጋ ለመላእክት ትጋሀ ወእምነ ኤልያስ ካዕበ ተመሀርከ ንጽሐ። ሰላም ለቃልከ ዘይነቁ ከመ ቀርን ጊዜ ለቅዳሴ ትቀውም በምሥዋዐ ሐዲስ ቁርባን እስትንፋሰ ክርስቶስ ጻድቅ ፍትወ ምግባር ካህን ተመይጠ ኅብስትከ ለከዊነ ፍሡሕ ሕፃን እስከነ ጉቡአን አሜሃ ርእይዎ በዓይን። ሰላም ለቃልከ ዘድምፀ ንባቡ አዳም ወለእስትንፋስከ ሠናይ መፈውሰ ብእሲ ሕሙም ልምላሜ ዕፀዋት ወሣዕር እስትንፋሰ ክርስቶስ ዝናም ያዕርገኒ ወያውፅአኒ እምባሕረ ኃጢአት መስጥም ሐመረ ጸጋከ ለብእሲ ድኩም። ሰላም ለጕርዔከ በጽምዐ ማየ ዘየብሰ ከመ ይኩን ድኅረ በማያተ ገነት ርሑሰ እስትንፋሰ ክርስቶስ አቡየ አስተበቊዓከ አንሰ ከመ ትባርከኒ በንባበ ቃልከ ሥልሰ እስመ ይደልዎ ለአብ ይባርክ ደረሰ። ሰላም ለጕርዔከ ዘወይነ ጸሎት ስታዩ ወለክሳድከ ሰላም ዘሠናይ ስነ ራእዩ እስትንፋሰ ክርስቶስ ኅሩይ እምነ ቅዱሳን እለ ተኀርዩ ነዳያን ድኅረ ሞትከ በእሳተ ንዴት ውዕዩ እስመ እምደዌሆሙ ቅድመ በጸጋከ ጥዕዩ። ሰላም ለመታክፍቲከ ወለዘባንከ ዘጾረ አርዑተ መስቀሉ ለክርስቶስ ወራሴ ዘሰማይ ሀገረ ብርሃነ ክርስቶስ አብርህ ልበ ዚአየ ዕውረ ዜንወኒ ቃላተ ጽድቅ ወመንፈሳዊ ነገረ ወዓዲ አለብወኒ ካልአ ምስጢረ። ሰላም ለእንግድዓከ ማዕለደ ጥበብ ረቂቅ ወለሕፅንከ ዘሴመ ከላስስተ ጸጋ ወጽድቅ እስትንፋሰ ክርስቶስ መና ሲሳየ እስራኤል ደቂቅ ጸሐፍ ስመ ዚአየ ውስተ ሰማያዊት ረቅ ወኀበ አዕማድ ዘብሩር ወወርቅ። ሰላም ለአእዳዊከ ዘበትረ እደዊሆን መስቀል ወለመዝራዕከ ሰላም መዋእያነ አጽራር በኃይል እስትንፋሰ ክርስቶስ ሕሩም እምግብረ ትዕቢት እክል ባልሐኒ በጸሎትከ ወአውፅአኒ እምሐጕል ጊዜ ምጽአቱ በግርማ ለዘሞተ ቃል። ሰላም ለኵርናዕከ ቅሩበ መዝራዕት ነዊኅ ለእመትከ ሰላም ወለእራኅከ ንጹሕ እስትንፋሰ ክርስቶስ በቀለ ዘኢተአምር የዋህ መሀረኒ መጽሐፈ ጽድቅ ቅድመ ሰዓተ ፍትሕ መፍርህ እስመ እንበሌከ አልቦ ብእሲ ትጉህ። ሰላም ለአጻብዒከ ጸሐፍያነ ወንጌል ሐዲስ ወለአጽፋሪከ ሰላም እለ ኢዕሩቃን እምልብስ እስትንፋሰ ክርስቶስ ሕያው ዘኢትመውት በነፍስ ወበሎሙ ለደቂቅከ ለእለ ውስተ ባሕር ወየብስ ይዕቀብክሙ በረድኤቱ ኢየሱስ ክርስቶስ። ሰላም ለገቦከ ዘኢሰከበ በዓራት ወለከርሥከ ጽጉብ ኅብስተ ሥላሴ ቅድስት ልቡና ፈጣሪ ሕያው እስትንፋሰ ክርስቶስ ዳዊት ቀታሌ አእላፍ በኵናትከ ጸሎት ሰገዱ ታሕቴከ ሕዝበ ጋይ ወጌት። ሰላም ለልብከ ንጹሐ ዘተሰምየ ወለኵልያቲከ ሰላም እለ ኀደጋ እከየ እስትንፋሰ ክርስቶስ ለእኩይ እንተ ትፈድዮ ሠናየ በለኒ እምቤተ ሥጋ ጊዜ ትወፅእ ነፍስየ እስመ ሀሎኩከ አነ ኢትፍራህ ወልድየ። ሰላም ለኅሊናከ ኀልዮ መጽሐፍ ዘለመደ ወለአማዑቲከ ሰላም በእሳተ መስቀል ዘነደ እስትንፋሰ ክርስቶስ ገድልከ በይነ ውስተ ዓለም ፈድፈደ ዳንኤል ሃይማኖትከ ቀነየ ባዕደ ወአናብስተ ታሕቴሁ ሰጊደ አስገደ። ሰላም ለንዋየ ውስጥከ ወለኅንብርትከ ዝንቱ ለሐቌከ ሰላም ወለአቍያጺከ እማንቱ እስትንፋሰ ክርስቶስ ጴጥሮስ ለክርስቶስ ሠራዔ ቤቱ ሰአል ኀበ ፈጣሪከ ኢያጥፍአኒ በከንቱ አርአያ ካልአን ሕዝብ ተሐጕሉ ወሞቱ። ሰላም ለአብራኪከ አስተብርኮ እለ ለመዳ ወለአእጋሪከ ሰላም ለክብረ ማርያም ዘምስለ ወልዳ እስትንፋሰ ክርስቶስ ያዕቆብ ደቂቅከ እለ ይሁዳ ኢሰምዑ ወኢተምህሩ እምቃለ መምህር እንግዳ ኑፋቄ መጽሐፍ ለጽዮን በዐውዳ። ሰላም ለሰኰናዊከ ወለመከየድከ ዘተሣእና አሣእነ መፍርህ መስቀል ኀበ ርዑተ ገድል ወጠና እስትንፋሰ ክርስቶስ ሰማይ ግልቡብ ሃይማኖት ደመና ዕቀበኒ በኢያፅርዖ ውስተ ሰማያዊት ፍና ከመ ኢይንድፈኒ አሕጻሁ ለመልአክ ሳጥና። ሰላም ለአጻብዒከ እለ ወፅኣ እምአእጋር ምስለ ጽዕድዋት አጽፋር እስትንፋሰ ክርስቶስ ሰአል ኀበ አምላክከ ኄር ዘምስለ ጻድቃን ውስተ ሰማያዊት ሀገር እለ ዘመኖሙ ፈጸሙ በክብር። ሰላም ለቆምከ ወለመልክእከ አዳም ዘመሰሎ ለክርስቶስ በአካለ ሥጋ ወደም እስትንፋሰ ክርስቶስ ውፁእ እምቤተ በቀል ወቂም ጸሎትከ ማየ ሕይወት ወረድኤትከ ዝናም ይሰቅይዎ ከመ ጽጌ ለነፍስየ ጾም። ሰላም ለፀአተ ነፍስከ ለነጽሮ ዓለም ሐዲስ ወለበድነ ሥጋከ ምዑዝ ድኅረ ተፈልጠ እምነፍስ እስትንፋሰ ክርስቶስ ታዴዎስ ቢጸ ዮሐንስ ወደሱከ በሰማያት መላእክተ ክቡር ንጉሥ እለ ርእየቶሙ ረቂቅ ነፋስ። ሰላም ለግንዘተ ሥጋከ በልብሰ መላእክተ ብርሃን ወለመቃብሪከ ሰላም መቃብረ አበው ኄራን ገብረ መንፈስ ቅዱስ ሕያው እስትንፋሰ ክርስቶስ ወይን ሰቀይከ ጊዜ ጽምኦሙ ወጊዜ መዋዕለ ሐዘን ነገደ ይሁዳ ንጉሥ ወሌዊ ካህን። ሰላም ለትንሣኤከ ጊዜ ምጽአቱ ለቃል ከመ ምስለ ጻድቃን ትቁም ለሰሚዐ ቅዱስ ወንጌል እስትንፋሰ ክርስቶስ ሙሴ ገሣጼ ኤርትራ ማዕበል ትጸልል በላዕሌየ አመ ሰዓተ ጸብእ ወቀትል ክንፈ ረድኤትከ ማርያም ድንግል። ሰላም ለዕርገትከ መንግሥተ ሰማያት እትዋረሱ ዘዓይነ መዋቲ ኢርእየ ወዘኢኀለየ መንፈሱ አበ አእላፍ አንተ እስትንፋሰ ክርስቶስ ምስለ ወልድከ ኢያሱ ወምስለ ኵሎሙ እለ ገድለከ ኀሠሡ ወእለ ምስሌከ ህላዌ ቀደሱ። ስብሐት ለእግዚአብሔር ዘአጽሀቀኒ በፈቃዱ ውዳሴ መልአክ እጽሕፍ ለለ አሐዱ እንዘ ጊጉየ ልብ አነ እምእለ በዝኁ ወውኅዱ ለአብ ኢተወላዲ እስትንፋሰ ወልዱ አኮኑ ለእግዚእከ ምሕረት ልማዱ። ሰላም ለልደቱ ወለቅድስት መካኑ እለ ይትበሀላ ደርገ ሀገሩ ይምኑ እስትንፋሰ ክርስቶስ ኢይፍልጥ ኪያየ እማኅበራኑ ኵሉ ኵሉ እንተ ተጽሕፈ ኪዳኑ ለእለ ከማየ ተጽሕፈ አኮኑ። ሰላም እብል ለፍልሰተ ሥጋከ ቅዱስ ኀበ ደብርከ አሰቄ ቀርሜሎስ እስትንፋሰ ክርስቶስ መምህር ዘገዳመ አስጋጅ ጶሊስ ዝሩ አጽራረ ሥጋየ ወዕድዋንየ ዘነፍስ ከመ እምገጸ ምድር መሬተ ይዘሩ ነፋስ። አመ ይፈድዮሙ ሰርከ ለገባእተ መፍርህ ዘሐቅል እስመ ይከውኖ ኀፍረተ ለበዓለ ገራህት ባዕል እስትንፋሰ ክርስቶስ ጸግወኒ እሴተ ቡራኬ በቃል ተዘከረኒ እግዚኦ በመጽሐፈ ዳግም ክፍል ለዐሳብ ዐስቦ ኢትአቢ ዘይብል። ስብሐት ለእግዚአብሔር ዘአፈጸመነ በዳኅና ወበሰላም ወስብሐት ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ ፈጣሬ ኵሉ ዓለም ወስብሐት ለመስቀለ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ መድኃኔ ዓለም አሜን።